Лаҵарамза 15, 1928 шықәсазы диит Гьаргь Гәыблиа, апоет, афилологиатә ҵарадыррақәа ркандидат, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апрофессор, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу, Қырҭтәылатәи аҳәынҭқарратә университет аушьҭымҭа, еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы аус иуан ажурнал Алашара аредакторс, аҭыжьырҭа Алашара аиҳабыс. Гьаргь Гәыблиа ианашьоуп Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа, алитература аҟәшаҟны иусумҭа Аԥсны жәлар рпоет Дырмит Гәлиа ирҿиаратә мҩазы. Гьаргь Гәыблиа деицырдыруеит поетк, прозаикк, иара убас алитератураҭҵааҩы, акритик иаҳасаб ала. 2012 шықәсазы иара ихҵан Аԥсны Ареспублика иреиҳау ашкол зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа аҳаҭыртә хьӡы. Абзиақәа, бзиара шәымазааит, ҳастудентцәа, ҳаԥхьаҩцәа. Сара абра акырынтә ақәгыларақәа сықәшәахьеит. 55 шықәса азын арҭ ираан ианыҟаз, иҳалҵны ицаз ираан ианыҟаз атрибуна игылан, ажәақәак насҳәан, ажәеинраала аԥхьара салагеит, сыбз еиларго, чи-чи, шәи-шәи ҳәа иааилалт абра. Ҳара ҳтәқәа маҷӡамызт, аха дара еиҳан. Нас сааԥшит рҽааныркылап ҳәа. Знык, ҩынтә иамуит, нас, ну, в конце-то концов, перестаньте, сҳәан, сыбжьы сымԥыҵҟьаны, сыбжьы ҩаҳаракны сеирықәцәҟьеит. Нас абри акаҭа рхаԥазшәа иӡырҩ-иӡырҩ иаатәеит, сажәа исҳәозгьы сҳәеит, сажәеинраалагьы саԥхьеит. Адәылҵны ҳанцоз Антон Кансини-иԥа Адлеиба хаҵа бзиан, ара итәоу шамахамзар дыздыруа. Сара аусура саналага, убри Антон Кансинич Адлеиба, Татиана Канџьариа, Аслан Уаҭарба иԥҳәыс, Татиана Гәлиа, хҩы заҵәык ракәын иҟаз. Хҩык. Абри ауниверситет дуӡӡа аинститут, усҟан аинститут ҳәа иашьҭан. Ашьҭахь ишааиуаз аиҭакрақәа ҟалеит, иазҳаит, астудентцәа ҟалеит, алекторцәа изааз еиԥш. Иахьа абра аџьџьаҳәа имихәыцыз гәык-ԥсыкала сшәеигәырӷьоит, сшәықәнаҳәоит, абзиара шәымазаап. Саргьы нас, ара Гәлиа иажәеинраалак даԥхьеит Платон. Саргьы исгәаласыршәар сҭахуп Гәлиа иажәеинраалак. Аменшевикцәа рух хаԥаны ианыҟаз аамҭазын иҩит. Ишәҭит ашьхақәа, ишәҭит архақәа, ишәҭит абнақәа, сыԥсадгьыл сызкәыхшаша, уара ианбыкәу уанышәҭуа? Иҿыхеит адәқәа, иҿыхеит аԥсҭа, иҿыхеит ауаа, сыԥсадгьыл сызкәыхшаша, уара ианбыкәу уанҿыхауа? Ажәларқәа ԥхьала ицоит, рбызшәала аҵара рҵоит, шьаҭамырӡгас иҟарҵоит, сыԥсадгьыл сызкәыхшаша, ианбыкәу уара ас уаныҟалауа? Ари Са жәеинраала хәыҷқәоуп, са хәыҷык изыцу ажәеинраалақәак сымоуп, аха аԥхьара азын санрыхәаԥш-аарыхәаԥшит, абас иҟоуп акы. Аԥсны иаҭааз асас дахьхарантәыла, аԥшәма диазҵаауан ашәшьыра знартәаны. Ҳажәлар рзын иуҳәоз инхо шьхатәыла, иубаз иҳашьҭа уанҭала иуҭахны, уи ахы-ҵыхәа сакәшан избама, уажәоуп агаҿ аарла сшьапы анахьыс, аха иузгәамҭаӡеит арҭ урҭ ргьама, абри еиԥш адгьыл ԥшӡа алызхыз ҭыӡҭыԥс. Ацәқәырԥ салҟьа. Сашьҭахь иаансыжьит аҟәара, амшын газгоит сҩахырахь ихала. Сҩыза исысҭаз сывнагеит хара, иқәҿысҭуеит, дабацо, мшәан, ихала. Аҽура еиԥш ацәқәырԥ даршәит дахнаҳәан, ӷәацәмаҟьшәа даларшәуп аӡыцәқәырԥара. Са усмеисан, ара сиит егьаумҳәан, мшын шьҭыбжьуп ашәа сиахиҩызгьы сара сгара. Ари аибашьра аан иҭахаз арԥыск иԥҳәыс илызкуп. Иабаҟоу, аԥҳәызба, цәацәашьа бырхиага, бныҟәоит касыла бхаҿы ҭыҳәҳәаны, уи сшәындыҟәра инҭасҵеит инага, иӡәӡәои ҳәа еиқәҷаб иумҭаны. Уи аҵкы жәҩанԥштәыла шаҟа ибнаалоз, избымоузеи нас иҭаршә иҵәахны, уи зызсшәысҵоз сарԥыс ԥагьа сыгәнаала аибашьрахь дзымааит аҩныҟа дхынҳәны. Иҭабуп, Гьаргь Асҭиа-иԥа. Уаҳа шәаԥхьома? Ҽакы саԥхьоит. Исгәаласыршәар сҭахуп, ара Платонгьы акы даԥхьеит. Анхәа жәеинраалак сымоуп, убри аурысшәахь еиҭеигеит уажәы, исгәалашәозар, исгәаласыршәар сҭахуп аурысшәахь еиҭаганы. Да, убранӡа абраҟа дыздыруа маҷуп, Шервашиӡе Гьаргь Чачба ҳәа апоет ду дыҟан. Убри урысшәала, қырҭшәала акәын дшыҩуаз. Абас еиԥш иҟоу ажәеинраала имоуп. Давно прошли мои те годы, когда я жизнью мог кипеть, и всё прекрасное в природе хотел и видеть, и воспеть. Если б в ту пору вместе с темой альбом сей в руки мне попал, хоть в час единый две поэмы в него бы жгучих записал, теперь не то, живу на свете с сентябрьской пасмурной душой, в блеске дня и лунном свете ищу лишь отдых и покой. Иҭабуп, Гьаргь Асҭиа-иԥа, иҭабуп ҳәа ишәасҳәоит, аҵыхәтәантәи Аԥсны аҳ иԥа Гьаргь Ачачба иажәақәа абра иахьышәҳәаз. Ҵыԥх иазгәаҳҭеит, ишыжәдыруа, диижьҭеи 170 шықәса аҵра. Амала, ажәак исҳәарц исҭаху, Гәлиеи иареи еибазымдыруа иҟаломызт, аха Чачбагьы Гәлиа изын ажәа имҳәаӡеит, иара Гәлиа ихаҭагьы Чачба изын ажәа имҳәаӡеит, избан акәзар, ирҳәазаргьы ҳмаҳаӡеит, иоуп иҟало. Ааи, ирҳәазаргьы ҳмаҳаӡеит. Ҭабуп, ҭабуп. Бзиала шәымазааит. Апоет, апрозаик, адраматург, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа лауреат, Ахьӡ-аԥша ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Гьаргь Гәыблиа 85 шықәса ихыҵра инамаданы, Иуа Коӷониа ихьӡ зху ихадоу абиблиотекаҟны еиҿкааз ахәылԥазахь инеит аиубилиар иҩызцәа, изааигәаз ауаа, ашәҟәыҩҩцәа, аҵарауаа, иара убас иуацәеи иҭаацәеи. Иахьатәи ҳаиԥылара зызку апоет, апрозаик, адраматург, аҵарауаҩ, апрофессор Гьаргь Константин-иԥа Гәыблиа имшира, 85 шықәса ахыҵра иазкуп. Ари имҩаԥаҳгоит Аҟәа ақалақь администрациа акультура аусбарҭа ахадареи Аҟәатәи ихадароу абиблиотека аусзуҩцәа рымчала еиҿаҳкааит имшира азгәаҭара. Еиуеиԥшым аусхкқәа рҿы зымч-зылшара ԥызшәахьоу, аџьабаа збахьоу Гьаргь Гәыблиа иҟазшьамызт ҭыԥк ма хырхарҭак аҟны аус аура. Уи еилеигӡон аҭакԥхықәра зцыз, аҵара-ааӡара иадҳәалаз еиуеиԥшымыз аусқәа. Гьаргь Гәыблиа дыруаӡәкуп раԥхьаӡа акәны аԥсышәала алекциа мҩаԥызгаз арҵаҩцәа. Аамҭак азы уи аус иуан Аԥсуа радио аҿы дикторс. Ԥсыуа ҩнаҭацыԥхьаӡа ирызнеигон акрызҵазкуаз ажәабжьқәа. Зныгьы дактиорын, атеатр асценаҿы ахәаԥшцәа дырбарц рылшон. Урҭқәа инарҷыданы, апоезиахь имаз абзиабара ҿыцәаауамызт. Иҩуан ажәеинраала лыԥшаахқәа. Апрозаҿ акәзар, хазы иҽԥишәон, иара убас адраматургиаҿгьы. Ахәылԥаз аҟны ашәҟәыҩҩцәа аӡәырҩы рцәажәараҿы иазгәарҭеит Гьаргь Гәыблиа уаҩык, ҵарауаҩык иаҳасабала илшарақәа шмаҷым. Ауаҩы нас иԥсҭазаара ҭоурыхк иадҳәаланы ианыҟалалак, иус иҳәыс уи акраҵанакуеит. Аинститут аҿы аамҭа абрахь ианааҳәа, афилологиатә факультет аҟны иаадыртит. Уи Аԥсны азхаҵара иаҩсуан усҟантәи аамҭазы. Избанзар, ҳара жәларык раҳасабала аҟны ҳақәхра ҳәынҭқарратә программаны ирыман. Нас урҭ дара нхабгала, афакультет анаатәа, убра убас еиԥш иҟалеит. Тамара Шьаҟрыл-ԥҳа ԥсаҭа бзиагьы, Жорагьы, Гьаргь Константиновичгьы аус ицыруан аԥсуа кафедра абызшәа акәын иҟаз. Уи шықәсык, уи ҩышықәса, хышықәса, нас уажәшьҭа арахь алитература иаԥхьоит. Алитература акафедра имаӡам. Нас Борис Григорьев-иԥа Ҟамиа ԥсаҭа шкәакәа иахааны шықәсык акафедра еиҳабыс аус иуан улафахәыда. Аха хынҩажәа шықәса раахыс аҽы шәзықәтәоу шәақәтәоуп, ԥхьацара шәаҿуп. Иџьасшьоит абри ауаҩ иенергиа. Нас џьара ҳахьынҭыҵ-ааҭыҵуа, 85 шықәса уи қәра дууп. Уи имариоуп шәҳәеит егьи аха. Нас џьара маҷк инахароу ҳааиеигӡаны дыбжьаҳажьыргьы иҟалаӡом, исыхьзеи ҳәа ателефон дасуеит. Гьаргь Константин-иԥа ариаҟара апоезиатә ҩымҭақәа, апроза, адраматургиа, ахәаԥшыҩцәа рнапышьҭыбжьқәа ижәбахьеит, иҵегьы иацланы анцәа иҟаиҵааит. Арҵаҩы абри иахьеиқәырԥхьаӡогьы иҟаӡам, апоет, апрозаик, дырҵаҩы дууп Гьаргь Константин-иԥа. Абриаҟара абиԥара еиҵеиааӡахьеит. Ашәымбои, са сгәы иахәоит, сырҵаҩ иакәын, сырҵаҩ иакәын, иара убри инаркноуп ҳажәлар ҳҿар усҟан аҵара зҵоз, рцәа-ржьы иалаз, аԥсабарала ирымаз ицәырырго ашәҭыц еиԥш иаатуа ианалага. Абри аҿгьы даара ишәыбзоуроу рацәоуп. Апоет, ашәҟәыҩҩы Терент Ҷаниа хаҭала Гьаргь Гәыблиа ипоезиа дазааҭгыло, иҳәеит уи раԥхьатәи иажәеинраалақәа иахьагьы ихы-игәаҿы ишаанхаз. Гьаргь Константин-иԥа итәы аҳәара иааркьаҿӡаны ицәгьоуп, избан акәзар, ари ауаҩ амҩа дуӡӡа данысит. Данқәыԥшыз инаркны иахьа уажәраанӡа. Зегь раԥхьаӡатәи иажәеинраала икьыԥхьит ҳәа акьыԥхь аҟынтә иаҳәоит 1948 шықәса рзыҳәан. Уи ашьҭахь инеиқәырццакны ажәеинраалақәа икьыԥхьуа далагеит. Раԥхьаӡатәи иажәеинраалақәа руак аҿы ақәа ахьӡуп иара. Убыс иҩуеит. Ақәа ауеит, ақәа леиуеит, ақәа леиуеит, иаӡәӡәоит адәқәа, араш амахәқәа гәаҭеиуеит, еилышәшәоит абӷьқәа. Абри ажәеинраала санаԥхьа сара ус ажәеинраалак аҳасабала акәымкәа, хәыҷык аполитикагь наласҵеит, избан акәзар, шәыжәдыруеит, 40-тәи ашықәсқәа раан Аԥсны зҭагылаз ауаажәларратә политикатә ҭагылазаашьас иамаз. Ашколқәа ыҟамызт, хатәы бызшәала ацәажәара азин ыҟамызт, аҭыԥантәи ахьӡқәа аахыхны ақырҭуа хьӡқәа рхырҵон, абарҭ зегь уанрызхәыцлак, абри ажәеинраала иаҵанакуа рацәоуп ҳәа сгәы иаанагеит. Иара агәыӷра имоуп абри ажәеинраалаҿы ақәа иаӡәӡәоит ҳәа адәқәа, избан акәзар, адәқәа рҿы ҟьашьрас иааҟаз зегьы усҟантәи аполитика имҩаԥнагон. Гьаргь Гәыблиа иҵаҩцәа ируаӡәкыз ашәҟәыҩҩы Платон Бебиа ирҵаҩы ихаҭареи иуаҩреи дырзааҭгыло, ицәажәараҿы инаҵшьны иазгәеиҭеит, рҿиаҩык иаҳасабала мацара акәымкәан, ҩызак, иашьеиҳабык иеиԥш ҳаҭыр зқәырҵо, ирзааигәоу уаҩны дшыҟоу. 1954 шықәса рзыҳәаны раԥхьаӡа ҳгәы ҵыс-ҵысуа ҳааины апартақәа астол ҳаахатәеит. Иара ихаҭагьы игәы ҵыс-ҵысуа, иахьеиԥш исгәалашәоит, ихы инаркны ишьапаҟынӡа шкәакәа маҭәала деилаҳәаны дааины дааҳалагылеит. Аԥсышәала аӡәгьы иҿы ихимхӡац, аԥсуа лекциа аӡәгьы дамыԥхьаӡац. Абас иахьа инаркны уажәраанӡа Ҷаниа ишиҳәаз еиԥш, абас дналаганы аԥсуа лекциақәа ҳзымҩаԥиго далагеит. Иахьа алитературақәа узырхыԥом, изылшогьы излымшогьы зегьы аҩра ҳаҿуп. Усҟан Гәлиа иҩымҭақәеи Шьынқәбеи Папасқьыри рыда акагьы ыҟаӡамызт. Сара исыздыруам иахьынтәааигоз ари ауаҩ, иахьынтәиԥшаауаз, алекциақәа дрыԥхьон абас еиԥш ала еиҿыбааны, еснагь акака ҟаҵо. Дышнеиуазгьы акы налаиршәуан, егьоуп, нас уи изаҳҳәарызеи, егьзаҳамҳәарызеи? Уара Кьахьба Ҳаџьараҭ итәы шиҳәоз, Наԥҳа Кьагәа итәы шиҳәоз, ма Баалоуԥҳа Мадина лтәы шиҳәоз, уара изакәызеи ахацәа ҳәа иҟази? Аколхоз ҳәа мыждак ҟалан, зегьы ықәнагеит акәымзар, иҳәан, ҳашԥаҟаз ҳәа. Абааԥсы, ишәымҩаны шәымҵаат, иҳәон, нас даахьаҳәын егьи. Дҳалаԥшуа, дҳалаԥшуа, дҳалаԥшуа дышнеиуаз, Нели Ҭарԥҳа даныналҿаԥшлак, араҟа дыџьгьы дшамшамуа астол дахатәан акаамеҭ лакәын. Уара абри Кәымф Ламиа ԥҳәыс дзааимгои? Иналеиҵеит. Ахәылԥаз аҟны ажәеиԥш аҭыԥ аман ашәагьы. Хаҭала Гьаргь Гәыблиа иажәеинраалақәа ирылху ашәақәа акымкәан-ҩбамкәан инарыгӡеит Аԥсны жәлар рартист Роза Чамагәуаԥҳа напхгара зылҭо аҭыԥҳацәа рансамбль Гәында. Аиубилиар дидныҳәало Аҟәа ақалақь ахадара акультура аусбарҭа аиҳабы Зарема Агәмааԥҳа аҳамҭа анианалшьа ашьҭахь, еиуеиԥшымыз ашәақәа нарыгӡеит Аҟәатәи аҩбатәи амузыкатә школ аҵаҩцәагьы. Иара убас ашкол хәыҷқәеи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәеи рыԥхьеит Гьаргь Гәыблиа иажәеинраалақәа. Ҳнаскьацыԥхьаӡа аӡәаӡәала иҭахон. Ари амхахтәы иамаӡам инкылашьа, аҵх лаӷырӡышха инсыхҟьон. Ҽа мышшарак саԥылт схы хыбаауа, иԥхасшьоит урҭ рыламкаа сахьыниаз, мчымаӡак сагоит наҟ исыхауа, адгьыл ҵәыуеит бзарбзан хыла ирӷӷаз. Макьана акьыԥхь зымбац Гьаргь Гәыблиа аҵыхәтәантәи аамҭазы ииҩыз илирикатә жәеинраалақәа, данқәыԥшызтәи аамҭазы ииҩыз ирыҵымхо ишыҟоу азгәаҭо, апоет Анатоли Лагәлаа даԥхьеит урҭ руак. Шаҟа гәырҩацәгьа бхаҿы икылзгахьази, шаҟа хьаагьы бысҭахьази инеиԥшьны, блаӷырӡышуа шаҟантәы бсырбахьази, уи баршла шысҭахымызгьы ҵабыргны. Бгәы нсырхон ианбхараз, еиҳа ианбхарамыз, зынгьы ибкуа ибышьҭоу бақәымшәо бсыртәон, аха иӡомызт быблақәа ирхыз аԥхарра, уи еиҳагьы сыргәамҵуан, сҿанаҳәон. Ахәылԥаз ахыркәшамҭаз уи аиҿкаара зыбзоуроу, Иуа Коӷониа ихьӡ зху, ихадоу абиблиотекеи Аҟәа ақалақь ахадара акультура аусбарҭеи иҭабуп ҳәа раҳәо, аиубилиар Гьаргь Гәыблиа имшира идызныҳәаларц инеиз дырзаԥхьеит бзиа ибо иажәеинраалақәа руак. Аԥсны иаҭааз асас дахь харантәыла аԥшәма диазҵаауан ашәшьыраҿ днартәаны, ҳажәлар рзын иуҳәозеи инхо шьхатәылан, иубазеи ҳашьҭа унҭала иуҭахны, уи ахы-аҵыхәа сакәшан избама, уажәоуп агаҿа аарла сшьапы нахьыс, аха иузгәамҭаӡеит арҭ урҭ ргьама, абри еиԥш адгьыл ԥшӡа алызхыз ҭыӡҭыԥс. Аиубилиар иаҳәшьа, аҵарауаҩ Раиса Гәыблиаԥҳа иҭабуп ҳәа ралҳәеит лашьа Гьаргь Гәыблиа изыркыз ажәаԥхақәа рзы. Ашәа зҳәаз, ажәеинраала иаԥхьаз, ажәа бзиақәа ихызҳәааз иҭабуп даараӡа. Ҳаԥхьаҟа убас аамҭа бзиақәа ҟалааит. Аԥсны иахнагахьоу даараӡа ацәгьарақәа рацәоуп, уаҳа иамбааит Аԥсны ацәгьара, абзиарақәа аԥеиԥшзааит. Аиашазы, арҵаҩы, ааӡаҩ, арҿиаҩы, 85 шықәса зхыҵыз Гьаргь Гәыблиа иахьагьы аҿар рҵарадырра аизырҳара инаваргыланы арҿиаратә гәацԥыҳәара иманы дааиуеит. Уи ааԥсарак инмырԥшкәан иахьагьы иҩуеит ажәеинраалақәа.